Iteqqittarpugut. Because guess what? Hey, godmorgen. Ullumi tallimanngorneq. Jesus Christ. 06.36. Oqarnittut sisamanut makinngitsoortajuartunga. Piffissaqaminiminimini. So let's use that to work out. Hej, jeg vågnede op 5 minutter siden, and I'm already working on it. You see, it never ends. Like, kreativitet, oqaannarsinnaanngilatit: Oh, sisamanngorpoq. Kreativitet unitsitaareqarpara. Doesn't work like that. Nå, takussavarput ullumikkut. Kort ajortaringinnersi passa. Ajorami aaqqitsipparput. But let's see. Ullumikkut trænerlaarsinnaanerluta. Okay, halv time pallussinnaassavara. Let's go. 20 minutes later. Okay. 45 minutter. Træne pallu. Better than zero. Ja, ja. Tiinamaas vlogiliai. Aliikkutaaqaat. I think it's important to watch your space. Suummi iluaniippit? Filmiliornerup oqaluttualiornerup iluani silarsuaniippunga. Taamaammat una pingaaruteqarpoq. Malinnaanissaa soorlu susoqartoruna. In my space. Not my space, kisianni, ja, you get it. Immaqa imaattuusimasinnaagaluarpunga. An artist titartaasartoq. Taava allat titartaasartut allat malinnaaffigissagaluarpakka. Like, if you wanna succeed, you gotta keep up with your space. Kisianni soorunami nutaarsiassanut allamut malinnaanngilanga. This is all I'm doing. I have no time for something else. Soqutigissanngilanga una voksarana aamma qimassimagiga initsinnut, taamaammat I'm having a Andreap pyjama-atorioriga because I got nothing else. So, oqaluuseritaarusullugu una, why is vlogging massakkut 2017-imi? Why is it a thing now? Taava eqqarsaatigalugu, aamma uanga ingerlappara. Like, I'm doing it. Allanik aamma vloggiliortartoqarpoq. Sam. Tuluttut taanna vloggiliortarpoq akornatsinni. Ilimagaara angusinnaasai Sammip annertunerujusut uagutsinninngaanniit, fordi vi har uagut killeqarpoq. 56.000-iinnaq kalaallit cirka 60.000, 70.000-iinnangajaat oqaluupput. Taava killeqarpoq taanna. Sammi, han gør noget smart. Tuluttut Nuummi, tuluttut vloggiliortalerpoq. Sam, taanna ilimagaara ungasinnerpaamik killassasoq, subscriberit pillugit. Tinu, han har mega talent. Ilumoortumik, han har uanga filmiliorneq siliineq taakku pikkoraffigivakka. And it's not talent, it's pure work. Misiliineq kukkunerat assigiinngitsullu. Like, I failed so many times. Like, asseqarpunga tuusinterpassuit inunninngaanniit takuneqarnikuunngilaq just because they were so bad. Tinu talenteqarpoq vloggiliorlunilu, and he works hard, assorsuaq takuneqarsinnaavoq. Han arbejder hårdt. Karina, hun har en interessant way of doing things. Karina makeupiliortarpoq, taavalu aappanilu arlaannik filmiliortarput. They're a cute couple. They're a cute couple. And she's doing some interesting things. So, sooruna 2017-imi vlog is a thing. Okay, uunga contextimut pulatinniarukkit. So, paasiniarutsigu vlogi sooruna massakkut atugaasorujussuusoq. Aallaqqaammulli inuit oqaloqatigiittalerput face to face. Taava tullinnguullugu takkuppoq puiunik, ilaa, smoke signals, ungasillivugut. That fucked them up. Taava qalipaasalerpugut iikkanut. That fucked us up again. Taava radiu takkuppoq, telegrammi, allakkerineq. Like, aallaqqaammulli ungasilliartualerpugut. Ever since smoke signals takkummatali. And now, vlogging allaanngilaq smoke signals with internet. Taava siullermik ila Perry Jackson taakku KNR-ikkut aallakaatittarnikuusaat. It's kind of a vlog. Kisianni akuersissummik peqqaarluni. Taava KNR-i akuereqqaarpaa, okay, sanasinnaavorsi, okay, takutissinnaavarput. Taava massakkut YouTubemi, there are no akuersisussat, there are no gatekeepers. Taava massakkut allaanngilaq, vi er i en kæmpe arena, og we are unammisugut immitsinnut, qanuunerpoq, soorlu ikioqatigiissinnaavugut, uku arlaatigut grupperinnguaqarpugut. Taamaliorsinnaavugut, anna isiginnaartuni aamma ulikkaarpoq. Taamaallaat taanna, there are no gatekeepers. Akuersisussamik massakkut peqanngilaq, oqartorissanngilaq: Uani iluarinngilara, don't put that. No, taava ullumikkut. Qanorluunniit iliorsinnaavutit, illaalaangiinnassuutit. Apeqqutaaginnarputit illit, suunukua ikkussorniarpigit. So, vlogiliorneq ullumikkut 2017-imi. Taava mobiililli takkummat taama uunga tungaanut ingerlariornikuuvugut. Taava ilimanarpoq aamma 2018, 19, 20 eller 25 eller 2030. Taava kingumut utissasugut, oh, you're still doing vlogs? Like, qanga tassami ila. Suli Snapchat-ertarpit, so. Suli Instagram stories, you still doing that? Qanorluunniit, una uterfigineqartussaavoq video ukiut immaqa tallimat qaangiuppata, like, oqarfigisinnaalissuakkit, like, I told you so. Like, Instagram stories, Snapchat is gonna be a thing of the past. Taava, taamaalluta soorlu issaqartalissuugut imaluunniit contact linsit ikkuteriaannaat. Taava tassanngaanniit we're gonna make some content. Taava immitsinnut attaveqaqatigiittalissuugut taakku contact linsit imaluunniit issat. Snapchat spectacles, aallartissut taannaavoq. It's just a start. Taavalu VR taakku akisoorujuit. It's just a start. Taava ilimagaa siunissami. Inummiit inummut attaveqaqatigiinneq ungasillissasoq kisianni inuit amerlanerit angummaffigisinnaalerniassuagut. Like smoke signals, word of mouth on steroids, taamatuissuaq. Assigiinnarpaat ukua soorlu inummiit inummut oqaloqatigiinneq. Taamaallaat una vlogit imminut nittarsaassinnaavutit, oqaluttuarisinnaavat ullut suna qanoq atorsimanerlugu. Imaattut takutiinnarnera tassami oqaluttuariinnarnagu. Now you get to show it. That's it. Taava arlapallulaarlunga. Yeah, bro. Yeah, bro. That was fast. Qaali taanna transition atorumallugu. Okay, ingerlaannaq aneqqiliippugut. Why am I talking like fucking Simillo? Well, anyway, Katuamukaliippugut filmeriarluta Spider-Man Homecoming. Yes. No, taqisa, I gotta change my shirt. Ooh, Cap. Hey. No, kisianni sooruna Cap, imaattoq Avengers, nej, it's not Avengers. Captain America Civil War, tassani qanuunerput akerariusikkamik. This is Brooklyn versus Queens. Taakku aliikkutaajuaannaramik New Yorkermiut marluk. Tuuteqqin. Ui, soorunami nasaq. No, sialliligunariarmat taavalu illoqarfimmiinnitsinni ilivoksisisussaallunga tammarsimagunariarakku. 'Cause you know what, tammangalaartuaannarakku suna tamaat. No, anyway. Katualiaqqisa. Oh shit. It started raining. Uh-oh. Maanngitsoq. Qanma taasariikkalaallusi alanngertaat. All right, done. Done. Nice. Good job. Good job. Bestillingi taanna taakkiat pastaqa. Menu allanngorsimagama. Aa. Lokiliutissat. Yes. Aamma sueriarpit filmiliaraarnissi. Teqqitaarput. Because guess what? Kinapuitasa. You forgot your own glasses. Issakka aallugu teqqittaa. Tamaani. Issatiupput. 2 hours later. Okay. Sillitarisaarsimaarpoq. Woo! Well, that was a interesting Friday. Siullermik. Trænerpunga, that went well. Halv timinnaarpoq takusin. But a little workout is better than no workout. We couldn't fix the cable. Taanna kaapilika 100 meter. That was not fun. Taava ullumikkut Spider-Man isiginnaarparput, aliikkutarujussuuvoq isiginnaarniarisiuk aamma. End credit scene immiukkaluarakku peqquamikku Instagram storiesimi. Kisianni qangaavallimi isigivunga illersuillunga soorpinerpoq. So go, yeah, go do it, come on. Taanna qangali misigineqarnikuuvoq, kiisami misigivara, oddly feels soqqaali taamatut misigerusuusallarlunga, so illersuillunga underdog. I really like the underdog versions. And before that, like, maanngarpunga sikkilerlunga, qasullunga, Foxi nassaarineq ajulerpara, ulloq naallugu niarlussimallunga, atagu nassaavarput sunaaffa trænerusimasaq kuaniissimasoq, the whole time. The whole time ulloq naallugu. Antarahip imaattuusikasiaq. Trænerluni atortagassagasiaq ulloq naallugu atorpara nujarleriarlunga. Matassimut nutaamik Foxisivunga sunaaffa angerlarama nammattakkanni skummi iluaniittoq. So 99 kroner atoqqammerpara for nothing, really, like, imaassinnaavoq atoqqinngisaannarnanga. Taavalu Katuamut apuutereerluta issakka qimassimallugit. Taava utimut taxaa, backtrack, backtrack. Soraarlunga, maanngaarlunga, change into the Cap shirt. That was nice. Taava imaattumut Katuamut taxaarlunga, unnukkorsioriarluta, taxanik utimut maanngaarlunga, issakka tiguaarlugit. Taava Katualiaqqilluta. So that was a big waste of time. So interesting Friday. Antarasi nilingaippoq. Takusinnaavara. Naqqanaasu sinarsinnaavit vlogip tullissaanut takoqqikkumaarpugut. Ilimiinngilaq ullumikkut naammassisinnaassallugu.